بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، цул тӀехьа «وصايا الآباء للأبناء» цӀе йолу Мухьаммад Шакира яздина жайна доьшуш хьадогӀуш дара вай. ХӀокху жайни тӀехь дуьйцуш ду муьлхха а хьалакхуьуш долчу берана, мутаӀеламна, доьзална уггаре хьалха Ӏамо дезаш долу гӀиллакх, гӀуллакх, оьздангалла. Вай тахана еша йолош ерг, الدرس السادس عشر, ялхитталгӀа дарс ю хӀокху жайни тӀера. ЯлхитталгӀачу дарсехь вай дуьйцур ду في الغيبة, тӀехьаш лерах дерг, гӀийбатах дерг, والنميمة, иштта мотт эладита леладарах дерг, والحقد والحسد, хьагӀ-гамо лелаяр, والكبر والغرور, иштта куралла а, ассо а, ша доккха хӀума хетар. Вуьшта аьлча, хӀокху декъехь дуьйцур долуш ду адаманна тӀехьаш лерах дерг, мотт эладита леладар, хьагӀ-гамо лелаяр, кураллаш яр, ассо а. يا بني, хӀай сан кӀант, من الأخلاق الذميمة, сийсазчу амалех ду хьуна, вочу амалех ду хьуна, цул сов даккхийчу къиношха а ду хьуна, АллахӀа вай лардойла царех. ХӀун ду и сийсаз дерг, и вониг, и даккхийчу къиношха дерг? أن تذكر أخاك في غيبته, хьайн бусулба ваша уллехь а воцуш, ахьа цунах лаьцна дийцар ду-кх, بما يكره أن يسمعه بأذنه, цунна шена хезча новкъа догӀун долу хӀума а, хазахетам доцу хӀума а, новкъа хир долу хӀума а. Хьайн ваша ахь вийцар ду иза, и хьайн бусулба ваша воцуш йолчу меттехь, цунна дӀахезча новкъа догӀур долчу хӀуманца. يا بني, хӀай сан кӀант, хьуна хаалахь, لكل إنسان عيب, хӀора адамийн ду хьуна сакхт, хӀора адамийн ду хьуна кхачам бацар. فكما لا تحب ذكر عيوبك في غيبتك, цундела хьо воцуш йолчу меттехь хьайна хьайн кхачам бацар, хьайн сакхт дийцар ца дезаш ма-хиллара, يجب أن تصون لسانك, хьайн мотт ахь ларбан беза хьуна, عن عيوب الناس في غيبتهم, нехан сакхташ ца дуьйцуш, и нах уллехь боцуш йолчу меттехь. Вуьшта аьлча, массо а адамийн ду, гӀалат ду, сакхт ду. Масала, хьо воцуш йолчу меттехь нах вовшах кхетчехь, цхьаьна кхетчехь, хьайн сакхташ дийца луур дарий хьуна? Луур дацара хьуна, хьуна и дезар а дацара. Оцу кеппара хьайн мотт ларбехьа, нехан сакхташ дийцарх уьш баччехь. فاجتنب الغيبة يا بني, хӀай сан кӀант, ларло хьан гӀийбат дарх, тӀехьаш лерах ларло хьан. واجتنب نظيرتها في الخبث, и тӀехьаш лер санна, и гӀийбат санна долу кхидолу боьгӀачу хӀуманех ларло хьан. وهي, хӀун ду и гӀийбат санна боьгӀа лоруш долу хӀума? Дера ду النميمة, мотт эладита лелор. Мотт эладита лелор ду. فلا تسعى بالفساد بين الناس, верийлахь ма лелалахь, мотт эладита а лелош, нахана юкъахь бохамаш беш, нехан юкъаметтигаш йогӀош ма хьийзалахь. Бах-бахарш дуьйцуш, мотт эладита а луьйцуш, цхьамма аьлла долу къамел вукхунна тӀекхачош, цо аьлла къамел вукхунна тӀекхачош, нахана юкъахь бохамаш баржош ма хьийзалахь, ма лелалахь. لا تقل لأحد إخوانك, хӀай сан кӀант, хьайн бусулба вежаршах цхьаннега а ма алалахь: «إن فلانا قال فيك كذا وكذا، وفلانا رماك بكذا». Баккъала оцу цхьана хьенеха хьан хьокъехь хӀара иза элира хьуна. Иштта оцу минеха хьуна Ӏоттар йира хьуна. Хьан хьокъехь вукху доцург дийцира хьуна, али, хьайн вешега ма алалахь. Цхьамма олуш хезна долу къамел хьайн вешех дӀа ма тохалахь. يا بني, хӀай сан кӀант, хьуна хаалахь, الغيبة والنميمة, и гӀийбат даррий, и тӀехьаш леррий, и мотт эладита леладаррий, من أخلاق الأدنياء, ямартчу нехан амал ю хьуна иза, лахарчу нехан амал ю хьуна иза. وأخلاق اللئام, сийсазчу нехан амал ю хьуна иза. لا من أخلاق طلاب العلوم الدينية, бусулба динера Ӏилма лоьхуш болчу мутаӀеламийн амал яц хьуна иза. فلا تدنس نفسك بهذه الأخلاق الذميمة. Цундела, хӀай сан кӀант, хьайн са, хьайн дегӀ, хьайн дог бех ма делахь оцу сийсаз долчу амалца, оцу лахарчу амалца, оцу ямарт амалца хьайн са, хьайн дегӀ бех ма делахь, хьайгара ма ялийталахь иштта сийсазло. Сийлахьчу АллахӀа Къуръан чохь аьлла: يا أيها الذين آمنوا, хӀай Дела цхьаъ виндерш, хӀай ийман диллинарш, اجتنبوا كثيرا من الظن, дуккхачу а хетарех, моттарех ларлолаш, гена довлалаш оцу хетарех, моттарех, хета-хетарг ма дийцалаш, моьтту-моьттунаг ма алалаш. إن بعض الظن إثم, хӀунда аьлча цхьадолу хеташ долу хӀума, моьттуш долу хӀума къилахь ду шуна. ولا تجسسوا, иштта вовшийн сакхташ лоьхуш ма лелалаш, вовшийн кхачамбацарш лоьхуш тӀаьхьадовлий а ма лелалаш. ولا يغتب بعضكم بعضا, вовшашна гӀийбаташ ма делаш, вовшашна тӀаьхьашха а ма лелаш. أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه. Шайн велла волчу вешин жижиг даа луур дарий шуна? Шуна и даа луур ма дацара. Оцу кепара доккха хӀума ду шуна шу тӀаьхьаш лер. واتقوا الله, АллахӀах кхера. إن الله تواب رحيم. Баккъала а, АллахӀ тоба къобалдеш ву шуна, къинхетам беш ву шуна. ГӀийбат дан мегаш дац, сийлахь везачу АллахӀа Къуръан чохь чӀогӀа шога масал далош, чӀогӀа дуьйгӀина дагах кхеташ долу масал далош дийцина ду вайна гӀийбатах дерг. Вала а велла, охьавиллина лаьтташ хьан ваша ву, оцу хьайн вешина тӀе а хӀоьттина, оцу хьайн вешин жижиг даа луур дарий хьуна? И даа луур ма дацара хьуна, и санна хӀума ду хьуна ахьа хьайн бусул вешина гӀийбат дар. ГӀийбат мегаш дац. ГӀийбат даккхийчу къиношах ду. ГӀийбат хьарамчу хӀуманех ду. ГӀийбат дан цхьа ца дича ца долуш меттиг ю, оцу меттехь Ӏелимнаха магийна ду иза. Масала, имам Нававис, Дала къинхетам бойла цунах, Риядус-Солихьин чохь схьадалийна цхьа дакъа ду-кх, باب ما يباح من الغيبة аьлла. Дан мегаш долу гӀийбат аьлла. Нагахь санна шариӀато магийна цхьа нийса Ӏалашо йолуш, и гӀийбат деш делахь, и ахь дан ца дича, оцу нийсонна тӀе кхачалур воцуш хьал делахь, тӀаккха дан мегаш ду. Уьш а ялх меттиг ю Ӏелимнаха ягарйина. Стеган хьокъехь ахь хӀума дийца магош ялх меттиг ю. Дуьххьарлера меттиг муьлхарг ю? Нагахь санна хьуна цхьамма зулам динехь, хьайна дина долу и зулам а ахь дийца ца дийцича, паччахьанна а хуур дац, я къедина а хуур дац, я амиранна а хуур дац, коьртехь волчу стагана а хуур дац. Хьоьга и хьайга юхатохалуш дац хьайх и зулам. ТӀаккха хьуна бакъо луш ю, ваха а вахана, къеда вуй цуьнга ала: «Хьенех зулам дина суна, хӀара бохам бина цо суна. Нийсо ехьа суна, сан хьакъ юхадерзадехьа», — аьлла. Мегаш дуй? Оцу хьолехь мегаш ду оцу стагах дерг ала, цо хьайна динарг хьахо мегаш ду. ШолгӀа меттиг муьлхарг ю хьуна аьлчи, цхьа хьарам долу хӀума гича, цхьа Ӏеса долу хӀума гича, хьайга и хийцалуш дацахь, дӀадаккхалуш дацахь, хьайна цу тӀехьа гӀо хилийтархьама, ницкъ болуш волу стаг вуй, цуьнга ала мегаш ду, догахь хьарам хӀума ду, я догӀу стаг хьарам долу хӀума лелош ву, и сацо дезаш дара аьлла, и хьарам долу хӀума дӀадаккхархьама хьагӀо мегаш ду. КхоалгӀаниг, и стагах дерг хьагӀо мегаш долу меттиг, хьо Ӏелимстаге хаттар дан вахча мегаш ду. Масала, муфтий ву, жоп луш стаг ву, жоп луш Ӏелимстаг ву, и волчу а вахана, цуьнга хаттар деш ву хьо. Айхьа дан дезарг цуьнга хьайна билгалдайта. Цуьнга боху ахь: «Суна хьенехо зулам дина, суна оцу хьенехо бохам бина, ас и зулам юха муха тоха деза? Ас хӀун лело деза кхидӀа?» — аьлла, оцу Ӏелимстаге фатва доккхуш хоттучу хенахь дийца мегаш ду ахь оцу стагах дерг. ДоьазлагӀа хьал а, стагах дерг дийца мегаш ду, бусулба нах цуьнгара дер долуш долчу вонах ларбархьама. Бусулба нах буй, уьш ша стагегара цхьа вон хӀума ду цуьнгахь, цхьа ирча хӀума ду цуьнгахь, нахана ца хууш, ца девзаш. ТӀаккха цуьнан хьал а довзийта мегаш ду, оцу стаге нах Ӏеха ца байта а, цуьнга нахана вон боху ца байта а. Масала, эр ду-кх вай. Цхьа стаг ву Ӏилма Ӏамо лелаш цхьа мубтадиъ волче, я цхьа Ӏеса стаг волче, я яккхий хьарамлонаш лелош волу стаг вуй, и волче Ӏилма Ӏамо лелаш ву иза. Цуьнгара Ӏилма хьаэца. И волче и стаг тӀелелчи, оцу тӀелелаш волу стагана, мутаӀеламна зе далан кхерам бу. Ишттачу хьолехь оцу стагана зе ца далийта, ала мегаш ду, хьажал, хьо Ӏилма Ӏамо тӀелелаш волу и стаг мубтадиъ ву, я фасикъ ву, я Ӏеса стаг ву, я даккхий къинош летош стаг ву иза аьлла. Амма и олучу хенахь цӀеначу даггара цунна насихьат дан а, иза тиларчу ца вахийта а, вукхуьнга и гал ца ваккхийта а Ӏалашо йолуш ала дезаш ду иза. Стагах лаьцна дерг ала мегаш йолу пхоьалгӀа меттиг муьлхарг ю хьуна аьлчи, масала, цхьа стаг ву, массарна гагуш Ӏеса хӀумаш лелош, массарна гагуш хьарам долу хӀумаш лелош ву иза, массарна гуш цхьа бидӀат лелош ву, масала, къаркъа молуш ву-кх иза. Масала, харцонца царний нахегара даьхнеш схьадохуш, нахера бахамаш схьабохуш ву-кх иза. ТӀаккха оцу стагах дерг а хьахо мегаш ду, цо дан тарлуш долу зенах, зуламах нах а цунах ларбалийтархьама. ЯлхолгӀа меттиг а, стагах дерг ахь хьахо мегаш долу а, ахь и хьахийча, хьуна къа хуьлуш доцу ялхолгӀа меттиг муьлхарг ю хьуна аьлчи, нагахь санна ахь стаг вовзийтархьама хьахош ду-кх цунах дерг. Мегаш ду. Масала, эр ду вай, хӀинца стеган цӀе ю-кх, АӀмаш аьлла стеган цӀе хилла, бӀаьрса гӀийла дерг бохург ду иза. Оцу стагана олуш хӀума ду-кх иза. БӀаьрса гӀийла дерг. И цуьнан цӀе елахь, и стаг вовзийтархьама ала мегаш ду. Масала, АӀрадж аьлла цӀе ю, астагӀа верг бохург ду иза. Масала, Асам цӀе ю, къорниг аьлла. Масала, АӀма, бӀаьрзениг аьлла цӀе ю, Ахьвал, масала, гӀунжарниг аьлла цӀе ю. И цӀе яьккхича бен нахана и стаг вевзаш вацахь, и стаг вовзийтар Ӏалашонца цуьнан цӀе яккха мегар ду, амма оцу стагана тӀехтохам беш цуьнан и цӀе яккхар, иза хьарам ду. Нагахь санна и цӀе йоцуш кхечу цӀарцарний и вовзийта аьтто белахь, и астагӀа бохуш йолу цӀей, гӀунжар бохуш йолу цӀей, и цӀеш а ца йохуш, кхечу цӀарцарний вовзийта везаш ву иза. КхидӀа. يا بني, хӀай сан кӀант, لا تحسد أخاك على نعمة أنعم الله بها عليه دونك. Верийлахь, хьайн вешица хьагӀ ма лацалахь. Хьайна делла а доцуш долу цхьа ниӀмат АллахӀа цунна делча, хӀинца хьуна делла доцуш долу цхьа дика хьан бусулба вешина АллахӀа деллехь, оцу хьайн вешица хьагӀ ма лацалахь. فلو شاء ربك لأعطاك كما أعطاه, хӀунда аьлча хьан Далла АллахӀан лиънехьарий, цо хьуна а делла хир дара хьуна и дика цунна ма-даллара. يا بني, хӀай сан кӀант. لا يستفيد الحسود من حسده إلا العداوة والبغضاء. ХьагӀ лелош волу стаг вуй, цунна оцу ша лелочу хьагӀнах болуш цхьа а пайда а, я хуьлуш цхьа а дика а дац хьуна, хьагӀ, гамо, мостагӀалла а доцург. Нахаца хьагӀ лелош стаг вуй, и хьагӀ лелаярах долуш цхьа а дика дац хьуна, мостагӀалла юкъадаррий, хьагӀ йолаялар доцург. إنك إذا حسدت أخاك أبغضك وعاداك, хӀунда аьлча, ахьа хьайн бусулба вешица хьагӀ лелаяхь, цхьа шеко ма яц, и хьуна оьгӀазвур ву. Цо хьоьца мостагӀалла лоцур ду. وأبغضك لهذا الخلق الذميم كل من عرفك. Оцу кепара сийсаз йолу амал юй хьоьгахь йолу, вуьшта аьлча, хьайн бусулба вешица хьагӀ лелаяр амал юй, и сийсаз амал хьоьгахь хилар бахьана долуш, хьо мел вевзачунна хьоьга цабезам хир бу хьуна. Хьо мел вевзаш волу стеган цабезам хир бу хьоьга, нагахь санна хьоьгахь и хьагӀ лецар сийсаз амал хилахь. فدع الحسد يا بني. Цундела, хӀай сан кӀант, и хьагӀ Ӏадйиталахь, дӀахадалахь оцу хьагӀнах, дӀацӀанлолахь оцу хьагӀнах. ودع الحقد على إخوانك وعلى الناس كافة. Верийлахь, ачо, гамо, хьагӀ ма лелаелахь, хьайн вежаршца а ма лелае, я цхьана а нахаца а ма лелае. لا تضمر لأحد سوءا, цхьана а адаман хьайн даг чохь хьулдай вониг ма латтаде. Хьайн даг чохь вон ойла ма хилийта цхьана а стегах хьокъехь. وإذا أساء إليك إنسان ثم اعتذر. Нагахь санна цхьана адамо хьуна цхьа вон динехь, цхьана адамо нагахь хьуна цхьа цатам бинехь, цул тӀаьхьа оцу адамо хьоьга бехк ма биллахьара аьлла, бехказа даьллехь, стага хьоьга бехк ма билла аьллехь, хьуна хьалха и адам бехказа даьллехь, فقابل معذرته بالقبول. Цуьнан бехказа вийлар къобал делахь, цо бехк ма билла алар къобал делахь цуьнгара. وامح من قلبك حب الانتقام منه. Хьайн даг чуьра дӀадайалахь, хьайн даг чуьра дӀадаккхалахь цуьнгара бекхам эца лаар, цуьнгара чӀир эца лаар дӀадаккхалахь, цуьнгара, масала, цатам хилла хьуна, тӀаккха ван а веана, хьенех, делахь хьуна цатам бина ас. Суна къинтӀера валахьара, къинтӀера а вала, хьайн даг чуьра цуьнгара чӀир эца болуш болу лаам буй, иза хьаккхе дӀа а баккха. «Я бунайя, хӀай сан кӀант, кун салимас садри». Дог цӀена хила хьо, «мин хьуббил аза», зен дан лаарх. Кхечун зен дан лаарх дог цӀена долуш хилалахь, кхечун бохам бан лаарх дог цӀена долуш хилалахь. «Ятаваддад илайка ннасу ва юхьиббука». ТӀаккха нахана хьо дукха везар ву хьуна. Нехан хьоьга ларам хир бу хьуна. Наха хьан сий дийр ду хьуна. «Я бунайя, хӀай сан кӀант, алхьикъду валхьасаду хулукъани хабисани». Хьуна хаалахь, хьагӀ гамо юй, и шиъ а дукха боьха ши амал ю хьуна. Боьха ши амал ю хьуна и шиъ. «Ла ядуррани илла сахьибахума». Оцу хьагӀ гамоно цхьаннена а беш бохам бац хьуна, и хьагӀ гамо ша лелош волу стагана санна. «Фалал хьасаду янкъулу илайка ниъмата ман хьасадтаху». Ахь хьагӀ лаьцнера аьлла оцу стагца, Дала цунна делла долуш долу ниъмат, и дика хьоьга схьадоьрзур долуш, хьоьга схьадогӀур долуш дац хьуна. «Валал хьикъду бидаррин ман адмарта лаху суа». Иштта нагахь санна, ахьа хьайн даг чохь цхьаьнца цхьа вон гамо лаьцнехь, цо а, ахь гамо лаьцна волчу стагана бан бохам бац хьуна, илла ан яша Аллах, нагахь санна Аллахьан ца лаахь. Сийлахьчу Аллаха оцу стагана цхьа дика деллера аьлла, ахь цуьнца хьагӀ лецарах, цуьнгахь долуш долу дика хьуна тӀедогӀур долуш дац. Ахьа Дала шена дика делла волчу цхьана стагца гамо а лаьцна, и хьайн даг чохь латторах, ахь цунна дийр долуш цхьа а вон дац, нагахь Аллахьан ца лаахь. «Валакиннака иза кунта хьасудан хьакъудан, якаду ялтахибу къалбука минал гӀайзи, лайлака ва нахарака». Амма цхьа хӀума ду, нагахь санна хьо хьагӀ лелош велахь, хьо гамо лелош велахь, хьан дог дуй иза дийнахь-буьйсанна оьгӀазлонца, ачонца догуш-м хир ду. Ахь лаьцна йолу хьагӀ гамо юй нахаца, и бахьана долуш дийнахь-буьйсанна оьгӀазлонах догуш хир ду хьан дог. Кхетий? ХӀунда аьлча и хьагӀ гамо ахь стагца лаьттачи, хьуна цунах хуьлуш дуккха бохамаш бу. Уггаре хьалхара бохам хьуна хуьлуш болу даккхий къиношах къа ду ахь лелош дерг. ХьагӀ лацар, гамо лелаяр и даккхийчу къиношах къа ду, даккхий къинош летар хьарам ду. И цхьа бохам бу ахь хьайна. ШолгӀа бохам, хьагӀ гамо лацар иза АллахӀ царний хаза доцуш долу гӀиллакх леладар ду. Делаца хаза доцуш долу гӀиллакх леладар ду. ХӀунда аьлча и хьагӀ лацаре ма-дарра долу бахьана хӀун ду хьуна аьлча, АллахӀа субхьанаху ва таӀала шен цхьана лайнан делларг ца дезар ду иза. АллахӀа субхьанаху ва таӀала шен къадарангахь, шен кхелехь билгалдаьккхина оцу шен цхьана лайнан делла долу ниӀматаш, диканаш дуй, уьш ша ца дезар ду иза. Царна АллахӀа шен къадарангахь билгалдаьккхинчунна дуьхьало яр ду иза. Мел ирча ду иза. ХӀора адаман делла долу дика а, ниӀмат АллахӀа субхьанаху ва таӀала шен къадарангахь билгалдаьккхина ду, стигланаш латтанаш кхоллий 50 эзар шо хьалха. ТӀаккха ахь хӀунда лоьшу цуьнан царний хьагӀ гамо, Дала цунна делла долу дика бахьана долуш, хьо-м Делан кхелана дуьхьал гӀерташ вай? КхоалгӀа бохам хӀун бу хьуна аьлча, наха царний дукха хьагӀ лелош волу стаг вуй, даимна цуьнан даг чохь лазар хуьлу, и хьагӀ бахьана долуш сингаттам хуьлу цуьнан даг чохь, гӀайгӀанаш хуьлу цуьнан даг чохь. ХӀунда аьлча и ниӀматаш сийлахь везачу АллахӀа шен лайшна дийнахь-буьйсина луш латтош ду. Дийнахь-буьйсина и ниӀматаш, Дала диканаш луш латтош ду шен лайшна. ТӀаккха хьо нахана Дала делла долу диканаш бахьана долуш хьагӀ лоьцуш велахь, хӀора дийнахь, хӀора минота и хьагӀ сов йолуш лаьттар ю хьан. И гамонаш сов йоьдуш лаьттар ду хьан, хӀунда аьлча АллахӀ къинхетаме ву, Цо шен лайшна луш ниӀматаш ду, Цо хьуна луш ниӀматаш ду, хьайна луш ерг хьаьжча гур ду хьуна, шукар дан дезаш дара ахь. Цул совнах и хьагӀ юй иза стигалахь дуьххьара латийна къа а ду иза. Иблис дуй, Делан неӀалт хилла долу. АллахӀа оцу иблисе Адам-пайхамарна сужуд де аьллачу хенахь, АллахӀан омранна Ӏеса хилла иблис. Адамна и ларам беш сужуд шега де аьлла, ларам беш сужуд ца дина цо. Иштта лаьтта тӀехь дуьххьара латийна къа а ду и хьагӀ юй иза. Адам-пайхамар, Ӏалайхиссалам, цхьана кӀанта важа кӀанта верий бахьана цо цуьнан лаьцна йолу хьагӀ ю. ТӀаьхьа кхиийриш. Стигалахь АллахӀан Ӏеса хуьлуш дуьххьара латийна къа ду и хьагӀ. Лаьтта букъа тӀехь АллахӀан Ӏеса хуьлуш дуьххьара латийна къа ду и хьагӀ. Цундела и иблиса цо и хьагӀ лацар бахьана долуш, АллахӀан омранна муьтӀахь ца хилар бахьана долуш, АллахӀа шен къинхетамах даьккхина эккхийна иза, даимна а чохь Ӏийр долуш жоьжахате догӀуьйтур долуш ду иза. ТӀаккха Адамий цхьана кӀанта важа шен ваша вийна. Шен и ваша вер бахьана долуш чӀогӀа дохко а ваьлла, дагахь бала-м хилла хьийзна иза. Цундела хьагӀ юй, цунах схьадуьйлуш долу гӀонаш инзаре дукха ду, доза а доцуш. يا بني، хӀай сан кӀант! إذا أنعم الله عليك بنعمة، нагахь АллахӀа хьайна цхьа дика деллехь, хьайна цхьа ниӀмат деллехь, فاشكره، АллахӀан шукур делахь, хьайна и дика даларна. ولا تتكبر على خلقه، адамашна хьалха куралла а ма елахь, дозалла а ма делахь. ХӀунда аьлча, فإن الذي وهبك هذه النعمة قادر على سلبها منك. И ниӀмат, и дика хьуна делла волу и АллахӀ, и хьоьгара дӀадаккха а ницкъ кхочуш ву хьуна. И дика, и ниӀмат хьуна делла волу АллахӀ, хьоьгара и дика, и ниӀмат дӀадаккха ницкъ кхочуш ву хьуна. وإن الذي حرم غيرك قادر على إعطائه ضعف ما أعطاك. И хьуна делла долу ниӀмат ца луш, АллахӀа битина болу нах буй, царна дала йиш йолуш ву хьуна АллахӀ хьуна деллачул дуккха а сов ниӀматаш, диканаш. فلا تتعرض لغضب الله تعالى، цундела сийлахь везачу АллахӀан оьгӀазло хин йолу хӀума ма леладелахь. Муха? بالتكبر على خلقه، АллахӀа кхоьллина долчу адамашна хьалха кураллаш ярца, дозаллаш дарца. فإن الله لا يحب المتكبرين، баккъала а хаалахь, АллахӀан ца беза хьуна кураллаш йийриш а, дозаллаш дийриш а. يا بني، хӀай сан кӀант, لا يحملنك الغرور بما أعطاك الله على نسيان عبوديتك لمولاك. АллахӀа хьайна делла долчу диканаша хьо АллахӀе лай хилар дицдеш тӀе ма ваккхийла хьо. АллахӀа хьайна деллачух Ӏеха а велла, оцу АллахӀа хьайна деллачух Ӏеха валар бахьана долуш, хьуна диц ма лойла хьо оцу АллахӀе лай хилар. وأنك واحد من مخلوقاته، хьуна диц ма лойла АллахӀа кхоьллина долчу адамашха хьо цхьаъ хилар. لا فضل لك على أحد منهم عند الله إلا بالتقوى. Цхьана а адамал хьо лакхара вац хьуна, цхьана а адамал хьо тоьлаш вац хьуна, цхьана а адамал хьо везий вац хьуна АллахӀан гергахь Делах кхерарций бен. И бохург ду, АллахӀан гергахь хьо веза хилар, сийлахь хилар, хьан Делах кхерар мел барамехь ду хьаьжжина ду хьуна. Дала Къуръан чохь боху: يا أيها الناس، хӀай нах, إنا خلقناكم من ذكر وأنثى، баккъала а оха шу стагах, зудчух кхоьллина ду. وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا، шу вовший довзийтархьама, тайпанаш дина оха шу, тукхамаш дина оха шу, къаьмнаш дина оха шу. Вуьшта аьлчи, адамаш шен юкъахь тайпанаш хилар, и тукхамаш хилар, уьш къаьмнаш хилар, لتعارفوا، вовший довзийтар дуьхьа хилийтина ду иза АллахӀа. Вовшашка дозалла дайтархьама кхоьллина дац. Эс тайпанах хилчи, хьо веза хуьлуш вац, я хьо вукху тайпанах хилчи, веза хуьлуш вац. Веза хуьлуш верг, сийлахь хуьлуш верг мила ву? إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Баккъала а, АллахӀан гергахь шуха уггар сийлахь верг, шух АллахӀах чӀогӀа кхоьруш верг ву. Хьан АллахӀах кхерар сов хиларе хьаьжжина, АллахӀан гергахьа сов сийлахь хир ву хьо. إن الله عليم خبير، АллахӀ хууш ву, дерриг хӀума девзаш ву. И бу бустам, и бу барам, и бу терза, и ду. АллахӀан гергахь хьо маццул сийлахь ву хьуна хаала, хьайн Делах кхерар мел ду хьажа. АллахӀа дина долу омранаш айхьа кхочуш мел барамехь деш ду хьажа. АллахӀа хьарам дина ца магийнарг айхьа мел Ӏаддуьтуш ду, хьо мел ларлуш ву хьажа цо хьарам дина долчу хӀуманах. Оццехь хуур ду хьуна, хьо АллахӀан гергахьа мел сийлахь ву. АллахӀан гергахьа сийлахь верг, цунах чӀогӀа кхоьруш верг ву. Делах кхерар бохург ду, цо де аьлларг даррий, цо дита аьлларг дитаррий ду. ХӀокху тӀехь дерзор ду вай. والحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.